ओ लग्गी जोहार। कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल निमन ओर्मरिन एन परिछादन। इन्ना कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू नम्है गुसन ओन्टा नेपाल ती पाहिनी बरचकी रई सरना उराँव। तो सरना उराँव राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग नेपाल नू काम ननी और कुँड़ुख़ समाज खतरी गे हूँ काफी अदिगे योगदान रई। साहित्यकार हूँ हुई के, और ई लेखा इन्ना ई प्रोग्राम ती और अदिगी भेंट नंजका ती कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू काफी नम्है आलर गे मार्गदर्शन और डहरे ख़क्खरा ओंगो एन एन्ने घोखदन। तो सरना उराँव निंगन एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू परिछादन। ओ लग्गी। नमस्ते। जय धर्मे। अक्कु निंग्है बारे नू एन मेना बेद्दन। कुँड़ुख़ समाज नू निंग्है और एन्दरा एन्दरा योगदान रई। अक्कु राष्ट्रीय मानव आयोग नू गा काम ननाम लग्दी और भी, लेकिन एन अख़आ बेद्दन कि मने एका लेखा निंग्है नलख इन्ना सामाजिक रूप से कुँड़ुख़र खतरी काम। जैसे कि अब एन बेंजरकन की तो जॉब मा नना लक्कन बासकिन सकना बाकी मलन ती, होले अब की ती एमन संस्था रई सना नेपाल उराँव आदिवासी जनजाति प्रतिष्ठान, अइय्या दिम जोड़रका रअदन। हाँ। होले आ टाइम ती एमन पद्दा पद्दा गुट्ठी नू अब हन्नी, जैसे कि प्रोग्राम गुट्ठी ओन्द्रा की नना लक्कम, उसके बाद जैसे कि अब ने आर्थिक रूप नू कमजोर रअनर, 10 कुटी तो पढ़चर, अदिन ती मइय्याँ तो पोल्लोर पढ़ा गे। कत्तेक लोगर, मला, ने गरीब हनी रअनर, आर्थिक रूप नू कमजोर रअनर, आर गे, एमा गे, बारना दुनु झना मिलरकम की ससुरसी नामे लेके हनी नंजकम, छात्रवृत्ति। पैसा, ढिबा, मतलब एडमिशन नना गे पुगा नेकान रहनी। किताब कॉपी गुट्ठी खेदा गे, कत्ते झनर गे किताब कॉपी फटकम। और निंगा गे कत्तेक पेल्लर जोंख़र अब 10 पास ननर की अम्बनर मझी नू। त एन्देर गे अम्बदर कारण एन्दरा अदी ही लागी स्कूल स्कूल नू एमा गे अवेयरनेस प्रोग्राम गुट्ठी चलाबासकम। और अपना संस्कृति गुट्ठिन बचाबआ गे करम नू एमा गे डोनेशन गुट्ठी नंजका रअदन। मतलब, नेपाल उराँव जनजाति प्रतिष्ठान है ना, उराँव जाति प्रतिष्ठान एन्ने बेसे रई, निम्है ओन्टा संस्था रई। अदिन इजतू नू अहम योगदान रई निंग्है और भइयोस गही हूँ योगदान रई और अदिगे असन ओन्टा पुना एड़पा हूँ कमचका तरे एन अख़आलदन। हाँ। कुड़िया एड़पा बेसे, धुमकुड़िया एड़पा बेसे, ये सामाजिक गतिविधि मनी हाँ। और उर्मिन ती कोहा कत्था का नीम असन नेपाल नू कुँड़ुख़ भाषा खतरी गे और नम्है कुँड़ुख़रिन असन एकजुट नना लगदर, कंडो नू ओन्दरना की कोशिश नना लगदर की बहुत कोहा कत्था। अच्छा, तो आगे सवाल रई निंग्है ती कि कुँड़ुख़ साहित्य नू एन मेंजका रअदन कि नीन पुथी गुट्ठी हूँ लिखचकी रअदिन और अन्य पत्र पत्रिका गुट्ठी नू निंग्है काफी योगदान रई। तो एन निंग्है बई ती मेना बेद्दन, का नीन ई क्षेत्र नू एन्देर नलख नंजकय। अखनी अब पुथी नू दुई ठो किताब ओथरका रअदन एन, मतलब दुई ठो पुथी रई, ओन्टा मानी खीरी, मानी खीरी नू, मानी खीरी एकासे रई बने, पच्चा कहानी खीरी। हाँ। जैसे कि पहले स्कूल गुट्ठी छुट्टी मनाली होला, होले एन बग्गे इंगमऊ गा दे काला लक्कन पाही। होले इंगमऊ से तंगदा रहचा, होले आ तो ओन्टा खीरी तेंगल दोसरा एंगा तेंगा पड़ा रही। आ टाइम नू। अखनी तो निंगा गे इंटरनेट रई, मोबाइल रई, टीवी रई, अइय्या नू ख़द्दर भुलारना। पहले तो मा रहचा। अन्ने आ पहले जमाना ता खीरी गुट्ठिन कलेक्शन नंजकन लिखचकन की ओन्टा पुथी रई। ओन्टा ची निबंध संग्रह रई। आ ची समाज नू, समाज ही अवस्था बारे नू, कुँड़ुख़ समाज ही अवस्था बारे नू रई। उसके बाद इसन प्रज्ञा प्रतिष्ठान बानर, एकेडमी ही के। हाँ। होले अइय्या नू पुथी गुट्ठी उरखी, उसके बाद ओन्टा सयपत्री रई, सयपत्री नू निंग्है समाज ता मतलब, जैसे कि भाषा बारे नू, गहना बारे नू, मनी मला। निंग्है पहचान परंपरा बारे नू, अबड़ा गुट्ठी बारे नू आर्टिकल लिखा ही बुझो अबड़े अन्ने गुट्ठी नू। उसके बाद गोरखापत्र उरखी हरेक महीना ही 15-15 दिन दुई बेर, अखनी कोविड ही लॉकडाउन ही कारण लेके एक बेर उरखी। होले अइया नू ची कविता मंजा, डंडी मंजा, आर्टिकल मंजा। ये नामे ना अक्सर एरदन, अक्सर हाँ। नाम लेके एरदन। उसके बाद मातृभाषा दिवस गुट्ठी नू हूँ कविता प्रतियोगिता गुट्ठी मनी, उसके इसन नेपाल आदिवासी जनजाति राष्ट्रीय उत्थान प्रतिष्ठान बानर, समग्र आदिवासी रही आद प्रतिष्ठान ही के। होले अइया नू हूँ, अइया ते ही किताब उरखी होले, अइया हूँ कविता गुट्ठी नेनर होले, कविता गुट्ठी चिकन। तो बहुत बढ़िया, साहित्य के क्षेत्र नू हूँ निंग्है काफी योगदान रई और लगातार लेख, आर्टिकल गुट्ठी, मैगजीन नू, पत्र पत्रिका नू गुट्ठी बरनुम रई, तो बहुत अच्छा योगदान रई, विशेषकर नेपाल ता कुँड़ुख़र। एंगा गे बहुत खुशी लग्गा लगी का नेपाल नू 100% कुँड़ुख़ कछनखरदर। हाँ। ई कविता गुट्ठी उरखी, हन्नी गुट्ठी लेख गुट्ठी उरखी, खीरी गुट्ठी, ईद हूँ नम्है भाखन परदा गे, बचाबआ गे, कोहाँ महबा इबड़ा। एन्देरगे ओने ख़ोख़ा नू हूँ नम्है ख़द्द ख़र्रर हेरर होले, इदिन तिंगे लिखचका, इदिन फलना से लिखचका बोर के अख़ोर। ईद नम्है ऐतिहासिक दस्तावेज हूँ मंजा। अच्छा, और ओन्टा कत्था कि मानवाधिकार, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नू नलख नन्ना गे लेके कि निंगा गे एकसन एकसन कुद्दना गे मौका या तो वर्कशॉप या प्रशिक्षण या इन्द्रिम अन्य किसिम की ट्रेनिंग गुट्ठी नना गे या तो प्रोत्साहित नना खतरी गे नेकन दूसरा आलारिन एन्ने अवसर निंगा गे एकसन एकसन ख़क्खरा और अस्तित्व एन्दरा निंगा गे फायदा मंजा या दूसरा के मंजा, थोड़ा सा इदिन नम्है कुँड़ुख़र तेंगो पाई। अब जैसे मानव अधिकार, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग नू नलख नन्दन तो अब इस्ते ती केंद्र नू रअदन एन, होले नेपाल भर एन एसानु नलख नना काला सकदन इस्ते ती। अखनी गुट्ठी अब जिल्ला तो मागन कालदन, केटोर के अड़सकन। अब नेपाल भितरी कुद्दना ओन्टा कोहाँ कत्था है कि इस्ता हूँ अब परिस्थिति, परिवेश गुट्ठी निंगा गे जगह अनुसार फरक रई। त ई काठमांडू अंतर्गत जे रई, 16 ठो जिला यानी 15 ठो केरका रअदन। अच्छा, नेपाल के अलावे एन्देर रअदन? हाँ, नेपाल ही, तेंगा लगदन एन। नेपाल ही अलावे अब 2018 नू ऑफिस, एंग्है ऑफिस तिम एंगा गे अवसर चिच्चर बाहरी काला गे। श्रीलंका और, श्रीलंका पहले केरकन, अदी इदुम फेर दूसरा बेर अदी ही रिवाइज नना गे फेर थाईलैंड हूँ केरकन। इतु निंगा गे व्यक्तिगत रूप में प्रमोट नना गे होते ना, अब दूसरा देश ता आलर गने हखरे गुट्ठी होले। हाँ, अबड़ार ही हन्निन हुआ खे, निंग्हैन हूँ तेंगे बानर की तैनर, इदिन अब होरमर गे चांस चिअनर, अवसर चिअनर होरमर कर्मचारी के। अन्ने मल्ला, अइय्या नू, एम्है बैच नू हूँ, एंगा गे जल्दी हखरा। आदिवासी, आदिवासी मंजका लेकेम जल्दी हखरा बानर। तो इसका बहुत अच्छा है कि नेपाल सरकार बहुत अच्छा ध्यान चिआ लगी ना, आदिवासी नगर हाँ। अच्छा चिआ लगी होते। और ईद टॉपिक हूँ अन्नेम रहचा, जैसे ह्यूमन राइट्स, अनि जेंडर इक्वालिटी, अनि एनवायरनमेंट, क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज गने अब आदिवासिर ही, अब हन्नी एकासे एनवायरनमेंट गने अब ने, एन्देर बानर डिजास्टर गुट्ठी मनी, निंगा गे आदिवासिर तो अब जल, जंगल, जमीन बानर मला नम्है हिके। हाँ। त अबड़ार तो अन्ने हन्नी नुम रअनर, जगह गुट्ठी नुम रअनर, होले असन डिजास्टर मनी, क्लाइमेट चेंज मनी, एनवायरनमेंट हन्नी मनी, होले एकासे असर गुट्ठी पड़ारई बानर की। बाचा की रहचा ट्रेनिंग, ट्रेनिंग बहुत बढ़िया रहचा। एन केरकन होले अब फर्स्ट फेज नू जैसे कि नेपाल, इंडिया, बांग्लादेश, मालदीव्स, श्रीलंका, उसके बाद हन्नी अफगानिस्तान, पाकिस्तान रहचा। सेकेन्ड फेज नू चाहिँ साउथ एशियन बाना, नेपाल मंजा, इंडिया रहचा, थाईलैंड, उसके बाद मलेशिया, फिलीपींस, म्यांमार। इबड़ा गने। इबड़ा रहचा। तो अच्छा, आखिरी नू अगर इन्द्रिम और चीज निंग्है, एन मेना जे पोल्लकन हन, है ना, या तो इन्द्रिम अमरकी रई। हाँ, एंग्है ओन्टा रई, जैसे निंग्है वीडियो ओन्टा इरकास कन गोत्र संबंधी। हाँ, हाँ, हाँ। अइय्या, हाँ, अइय्या एंगा कुछ थोड़े कत्था उइना रई। जैसे कि अब इंडिया नू गोत्र बग्गे लिखताबअनर एरदन जाति ती, मला, नेपाल नू ती जातियारिन प्रमोट ननर, जैसे एन उराँव हिकदन ते एन उराँव लिखतादन, अखनी अब थोड़ा ट्रैक चेंज मना लगी, जैसे कि अब एंगदा ही नामे दो मझी नू खलखो हिकम, लेकिन जातिन मा बकम मागे। उराँव निंगा गे इन्द्रुम अवसर, निंगा गे इन्द्रुम अधिकार जे हखरी, तो जाति ही अनुसार हखरी। अब इंडिया ही फरक मन, जैसे कि अब एन एसान मिंटू डो सपना ननोन परिचय चोन होले, सरना मिंज खलखो बोन होले, अदि एंगा असन दुनु ही, एन्देर बअनर ब्रीफ नना पड़ारो। दोनों तेंगा पड़ारो। तेंगा पड़ारो। हाँ। उराँव बाचकन होले एंगा एन्दरा मत है, ईद इंडिजिनियस हिके, नेपाल ता बोन होले अबड़ार अपने बुझोर तालो। इदी ज्यादा ब्रीफ एंगा नना मा पड़ारो। एसान में वर्ल्ड वाइड में बाचा दन। अउंगे लेके ना समाज नू तो ठीक रई, गोत्र मलन्ते। फलना से ई गोत्र हिकदस, फलनी गोत्र हिके, कुड़ुखार हिकना, अब बेंजा पाहिन इबड़ा ही बेंजा मा मनो, अब गोत्र गोत्र मिलरा भाई बहिन मनो बाचर की। मला? अब जाति नू तो अब फेर इसन हूँ तेंगम पड़ारो। कुड़ुखान हिकदन, ई गोत्र हिकदन। ता गोत्र तेंगेले सटीक नू तेंगा पड़ारो, फलना गोत्र हिकदन मुंजुरा, ब्रीफ मा नना पड़ारो। अब बाहरी तो निंगा गोत्र तिंके हलो तो निंगा ब्रीफ नना पड़ारो। ई जाति ही इंडिजिनियस, अब इंडियन ट्राइबल बअनर के जन। का इंडिजिनियस बअनर। इसन इंडिजिनियस बअनर। इंडिजिनियस इसन। अउंगे लेके गोत्र लिखता तो ठीक रई, या नू जातिन जोड़ना चाही, एंग्है विचार लेके। अच्छा, या मतलब कि थोड़ा सा अलग-अलग हो मनी, लेकिन निंग्है ओन्टा जे बअना रई कि मतलब जैसे व्यापक स्तर में, है ना, जैसे नीन बाहरी के, जैसे दिल्ली, जैसे इंडिया नू केरा रहा, तो आलर जातन जल्दी बुझुरनर, है ना? जातन। जैसे गाँव होय, चाहे मुंडा होय, चाहे नीम होय, होले आलर झट से धरो और ईस उराँव कम्युनिटी दस, है ना? तो ई लेखा मतलब अगर नीन उच्च स्तर में अगर असन परिचय चिअना गे या अपना इलना गे कत्था मना लगी, असन बहुत फायदेमंद रई। अगर जात उइदय होले। और सामाजिक के छोटे रूप में जैसे अपन समाज गुट्ठी नू या तो लोकल एरिया नू, जैसे झारखंड में अगर नीन गोतर उइयलदय तो इन्नु दिक्कत मल होने, मने जल्दी एका गोतर ता सा, इक्का सीधे हमने लेकिन अगर व्यापक नीन कछनखरओ, जैसे ओन्टा रअदस, असके एथलेटिक्स नू रहचस, अक्कु नू रअदस, राँची नू रअदस, अभी नामे भुलरआ दन, इंदर उराँव रहचस। तो आसिन पूरा वर्ल्ड लेवल ता आला, आली है। ईस उराँव है, उराँव कम्युनिटी ता। तो ई लेखा निंग्है कत्था ई सही रई कि मने व्यापक स्तर ते अगर तो उराँव जाति नू आलर जल्दी चिन्हो, है ना? अच्छा, तो ओ माला नीन गोत्र उइदय तो ठीक रई, गोत्र संगे जाति हूँ उइया गे बअना रई का, नीन गोत्रन मा, निंग्है गोत्रन नीन मा। और अच्छा चीज लगती रहचा, अच्छा चीज एंगा अच्छा लगती रहचा। ई नीम ते दोनों नू उइयलदर, है ना? जैसे सरना उराँव खलखो या बेचन उराँव खलखो। आस मलता शायद ना? बेचन उराँव। हाँ, खलखो। ओ, अच्छा। तो ई मने, या अगर दोनों अगर उइनर, कई आलर उइनर, सौथ इंडियन बहुत लंबा नाम उइनर आलर। तम्हय तम्बस ही नाम उइनर चिअनर। संगे संगे तम्बस ही नाम उइनर चिअनर। तो अन्ने मुस्लिम मार हूँ उइनर। हाँ, हाँ। तो नाम हुई ना, ये होता था, अगर दोनों की इम्पोर्टेंस रई, तो मने नाम गोतर की संगे जात की नाम हुई जा। दिक्कत मले। बहुत बेस्ट मनो था, बहुत बेस्ट मनो, अच्छा मनो। तो बहुत अच्छा लगिया, काफी नाम कछनखरका था। एंगा बहुत बढ़िया लगिया, दव लगिया। ओन्टा निंग्है ती एन डंडी जरूर मेना बेद्दोन। अगर पक्के तेंगो है तो अच्छा कत्था। नम्हय कुड़ुखारिन जे अक्कुन एरलनर आर डंडी निंग्है ती जरूर मेना बेद्दोन। हाँ, ठीक रई, अखनी करम ही हन्नी अड़सकी रई, करम हूँ अड़सा लगी। अउंगे अब नेपाल नू ओन्टा झूमर डंडी तेंगा लगदन। चेरो ओन्टा डंडी तिंका चा सा, ओन्टा नेदर बअनर। किमाड़ो, किमाड़ो पहिले अदिन तेंगदन, तब झूमर हूँ तेंगोन, दुई ठन तेंगदन चिआ। किमाड़ो, किमाड़ो जे पाड़नर इसन नेपाल नू, होले आ बाकी जोंख़र जे करम खंडा कानर मला, होले पेल्लर चाही इसन ककड़ो फूल बअनर। करम नू एम्है नू जावा, ककड़ो फूल दुनो अरगनर। ककड़ो फूल तोखा कानर होले, पेल्लर चाही पाड़नर। ककड़ो फूल बन मल्ला बअनर है तो। फूल मतलब इद ककड़ो फूल बअनर, अब ककड़ो लखा हन्नी मनी अउंगे के कासे अतख़ा चाही हरियर का मनी, पंडरू पंडरू पुइंदी, सन्नी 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 पुइंदी की मनी। इजगो चाही ख़ेस ख़ल्ल तेरा हखरे। होले, प-, जोंख़रिन अबड़ार चिढ़ा बअनर। चिढ़ा बअनर तरी कासे पाड़नर। किमाड़ो, किमाड़ो, लाल किमाड़ो, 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 लाल किमाड़ो। जोंख़र सेरेंग पेटेंग पेल्लर लाल किमाड़ो, जोंख़र सेरेंग पेटेंग पेल्लर लाल किमाड़ो। इदम बास कती दे। बहुत बढ़िया। जोंख़र एकासे, हाँ। जोंख़र सेरेंग पेटेंग मतलब मादेस, पेल्लर ची लाल किमाड़ो। किमाड़ो अड़ख़ा तो लाले मनी मला। हम पेल्लर ची बढ़िया। किमाड़ो, किमाड़ो अड़ख़ा बा ख़ने कोमाड़ख़ो, का एकदम कोमाड़ख़ो? हाँ, ना, लाल लाल मनी जे। ख़ल्ल नू मनी। ख़ल्ल नू मनी। जैसे अन्ने गेनहारी अड़ख़ा लखा मनी। ख़ल्ल नू मनी। किमाड़ो बात किन ते दोसरा रई। हाँ। कोमाड़ख़ो बा, अतख़ा नू तो खुनार कोमाड़ख़ो। तो किमाड़ख़ो, हाँ। अड़ख़ा मनी। अच्छा, बहुत अच्छा। निंग्है डंडी बहुत अच्छा लग्गिया, एकदम। मने, नम्है जे उज्जना बिज्जना, गिर रूपे नी डंडी रई, और बहुत अच्छा रई। हाँ, ओन्टा झूमर डंडी एंगा तेंगा तुक्की रई, इच्चे ही अब अखनी बरसात ही मौसम ही के, बरसात मौसम नू नम्है करम मनी। होले अब नहिरा ती कुके जे ससुरार काला रई मला। होले अदिन चाही। कुक्क मया बिंडो, बिंडो मया डौड़ा, कुक्क मया बिंडो, बिंडो मया डौड़ा, कुके पेल्लो ससुरार काला लगी, कुके पेल्लो ससुरार काला लगी। अमा कला दई, अमा कला बटू है, अमा कला दई, अमा कला बटू है। नदी नाला नदिया केरा, नदी नाला नदिया केरा। चेहल चेहल बादी पेलो कोए, चेहल चेहल बादी पेलो कोए, चेहल निजो बिली चालागी। ए पेलो कोए, चेहल निजो बिली चालागी। क्या बात है, आई राम। क्या बात है। एन का ताली अस्ता था ना, जामे कुरखा नी। और जितना के एरलदर, ओहों जरूर ताली ठोके चीते। है ना, वहीं के एकदम बढ़िया। जैसे एंगा ई ऑफिस नू नलख नन्ना 4 बरस मंजा अखनी। होले ई दरमियान नू एन दुई ठो केस बान अपना पर्सनल कुँड़ुख़ समाज ही समाधान नंजकन। जैसे ओन्टा मया 15-16 बरस ही रहचा नाबालिग। आ मयान ओन्टा जोल्हास भोंगताचस की इंडिया होचस चले केरकाचस। होले पुलिस थाना गुट्ठी मंजा, असन हूँ एफआईआर दर्ज गुट्ठी मंजा, लेकिन अस्ते ती पहल बढ़िया से मा मंजा, मया मा किर्रिया। होले उसके बाद एंगन तिंगियर होले एन, इदी एम्है ऑफिस ब्रांच विराटनगर नू रई। होले असन बसकन निवेदन चा, होले असन निवेदन गुट्ठी चिच्चर, होले एन इस्ते ती फोन गुट्ठी नंजकन की पहल नंजकन। होले अस्ते ती फेर चिट्ठी गुट्ठी या पुलिस थाना गुट्ठी नू लिखचर, तब अस्ते ती पहल मंजा बढ़िया से, ख़ने तब आ मया किर्रिया। किर्रिया तब तंग्है तम्बर गे जिम्मा लगाबाचर अस्ते ती। तो आद उसके बाद आद बालिक रहचा का? नाबालिग रहचा, नाबालिग। 15-16, इसन अखनी 18 बरस हन्नी मंजकन बालिग बअनर। नाबालिगेम रहचा। भर्खर स्कूल 8 का 9 नू पढ़ालिया मया। हाँ, गैर कानूनी तरह के ही के, बालिग मल्ला लड़की, मतलब, अधिक सोचना समझना गंदा, हाँ। पक्को मल्ला, आर अदिन भोंगता चिके चिके ता गलत। हाँ। उसके बाद ओन्टा माया इंडिया नू 2 बरस ती, इंडिया ही जयपुर नू 2 बरस ती, ओन्टा शेल्टर होम नू रहचा। होले आ माया एंगन चिन्ही एन्ती। एन्देरगे भनिसकन ओन्टा पद्दा, मतलब ओन्टा गाउँपालिका, ओन्टा जिल्ला ती दूसरा जिल्ला ता आलर गुट्ठी चिन्हर नखरनर का, अन्ने मल्ला, जैसे कि एंगन मखनी हुरमी तरा चिन्हनर अन्ने, आ माया एंगन चिन्हालिया। होले असन ओन्टा वॉलंटियर बरचा, होले आद मेंजा, मतलब निम्है पायसन, नेकान चिन्दी गुट्ठी का एकासे बाचा कि मेंजा शेल्टर होम नू, होले आद तिंगिया, होले एंग्है नामे होच्चा, होले आ आली वॉलंटियर ची एंगन ची हन्नी नंजा, मैसेज नंजा मैसेंजर नू, होले एन ची रिप्लाई माचकन, नेखा एके, अब क्या बगे बरी बाचकन कि एन रिप्लाई, होले एंग्है ती सन्नी बउसिन नंजा, होले आस बाचस निंगा हूँ नंजकी रई, एरा ती एक बेर मैसेंजर बाचस। होले नामे ख़ने, नामे तिंगियस ख़ने ईरकन ख़ने, ख़ने ताबे ने ऑफिस ती मिनिस्ट्री लेवल ती पहल नंजकन, कोऑर्डिनेशन। होले तबा माया हूँ अखनी किर्रिया की तंग्यो तम्बर हेद्दे एड़पा नू रई। एन अखनी अब मानव अधिकार आयोग नू मानव बेचबिखन विरुद्ध ही नलख ननी रई शाखा ओन्टा। अइय्या नलख नन्दन। अब एम्है ऑफिस नू हूँ शाखा, उपशाखा गुट्ठी हुरमी, ओन्टे कुना डिपार्टमेंट। अन्ने लेके एंग्है ची अखनी एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग एरा पड़ा रई, औंगे ना पहल नंजकन ख़ने कोऑर्डिनेशन नेपाल सरकार ती और इजगो अन्ने ह्यूमन ट्रैफिकिंग, एंटी ट्रैफिकिंग संबंधी नलख ननिया संस्था गुट्ठी नू, तब ओन्टा संस्था से अस्ते ती पहल नंजा की, तब अस गुट्ठी नू, अजगो दिल्ली नू केरा की हम नंजा की, ओन्टा तब जिम्मा लगा बाचा। ई दू ठिकान से ही। बहुत कोहा ईद हेल्प हिके, विशेषकर ख़द्द गे और अयंग बंगर गे विशेषकर बहुत चिंता के कत्था मनो। और आर के इच्छा के विरोध नाबालिग ख़द्दन निकी और के कहो। तो बहुत कोहा हेल्प हिके, इदी के बगैर का निंग्है पहल मल मंजका होलगा बड़ा मुश्किल रहचा। हाँ। एन्ने अब कतेक समाज ता आलर हूँ मेनर एन्ने मंजा एन्देर अनु होले अब निंगा गे नंग्है कुँड़ुख़ समाज मात्रे मला, और से परसा और जातर होलन गैर आदिवासी अबड़र गे हूँ एन्ने नना एंग्है ऑफिस नू इसन काला एन्ने चाड़ पड़ारो निवेदन गुट्ठी ता पानी मनो। एम्है मैंडेट चीज डायरेक्ट अब काला कि असन नेकान ओन्दरआ गे मला। मैंडेट कोऑर्डिनेशन नेपाल सरकार गने, NGO, NGO गने रई, अन्ने नना पड़ा रई, मैंडेट अनुसार नलख नना पड़ा रई। काहे कि वो देश, इंडिया और नेपाल हूँ बरआ लगी, तो मने इंटरनेशनल इशू मंजा केरा। तो इदिन आम तरीके ती इदिन सॉल्व नन्ना बहुत मुश्किल है, मतलब, अदगा। नेपाल और इंडिया के मझी ता कत्था मंजा केरा, इदिन तरह ती। तो वो बहुत कोहा इशू, और इदिन निंग्है माध्यम ती सॉल्व नंजा, बहुत अच्छा लग्गिया। ई सब एन्ने नम्है कुँड़ुख़र गे आगू एन्ने बरना चाहिए, ने पद नू ओहदा नू और जे पद नू रअनर आर गे अदिन नम्है कुँड़ुख़र परदाअआ गे बछाबआ गे एन्ने इस्तेमाल नन्ना चाहिए पद गे। Hello. Hello. हाँ, बते क्लियर, क्लियर, हाँ, अखनी क्लियर रई। हाँ, आवाज क्लियर रई बा। एंग्है इजगो फोटो नू स्टैंड मंजा केरा। हाँ। सरना उराँव बहिन, निंगा गे बहुत बहुत धइन बअदन। का नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू निंग्है व्यस्त समय नू बरअर की बरचकी और जाको कत्थन, बहुत सारा कत्थन तिंगकी, नेपाल ता, इंडिया ता, बांग्लादेश ता, मानव अधिकार आयोग की कत्था, कुँड़ुख़ भाषा की कत्था और नम्है कुँड़ुख़र एकसन एकसन रअनर और कुँड़ुख़ कत्था एकासे परदो और पसरारओ, तो इबड़ा उर्मी कत्था खतरी के बहुत बहुमूल्य निंग्है विचार रहचा, और एन्ने कत्था सायद ती कुँड़ुख़र गे मेना गे खतरी, एन निंग्है ती कत्था कमअर की, एन गा बहुत खुश रअदन दिम, और एंग्है ख्याल ती जाको कुँड़ुख़र जे अक्कुन एरालनर, आर हूँ निंग्है ई कत्था ती बहुत प्रेरित मनर नेकआ और मनोर दिम, और आर गे बहुत सारा लूर और बुद्धि हूँ निंग्है ई कत्था ती ख़क्खरो। तो एन निंगा गे कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल तरती के बहुत बहुत धइन बअदन, ओ लग्गी। एन हूँ निंगन धइन बअदन।